بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ޖަވާބަކީ މި ސީރީޒްގެ ހަތްވަނަ ޕްރޮގްރާމް. ބައްލަވާ ބޭފުޅުން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. މިއަދުގެ މި ސުވާލަކީ މި ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހުދިހާގެ ރޭތަކުގަ ކިޔުމަށް ވަކި ޚާއްޞަ ދުޢާއެއް ވޭހޭ؟ بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. އާދެ، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ވަނީ އެކަލޭގެފާނުގެ އަނބިކަނބަލުން ޢާއިޝާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއަށް ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހުދިހާގަ ކުރަން ޚާއްޞަ ދުޢާއެއް ދަސްކޮށްދެއްވާފަ. އެކަމަނާ ފަހުދިހާގަ ކުރާނީ ކޮން ދުޢާއެއްތޯ، ފަހުދިހާގެ ރޭތަކުގަ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ ހޯދުމަށްޓަކާ ކުރައްވާނެ ދުޢާއެއް އުނގަންނާ ދެއްވަން އެދިލެއްވުމުން ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ އެކަމަނާއަށް ވަނީ ފަހުދިހާގަ ކުރާނެ ޚާއްޞަ ދުޢާއެއް ދަސްކޮށްދެއްވާފަ. އެގޮތުން އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވާފަ ވަނީ ވިދާޅުވާށޭ، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. މިފަދައިން. އާދެ، މި ދުޢާ މިގޮތަށް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ދަސްކޮށްދެއްވި ކަމަށް މި ޢިބާރާތުން ވަނީ ގިނަ ފޮތްތަކުގަ އައިސްފަ. އަދި ހަމަ އެއާއެއްކޮށް ބައެއް ފޮތްތަކުގަ އައިސްފަވާ، ބައެއް ރިވާޔަތްތަކުގަ އައިސްފަ އެބަވޭ، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. ކަރީމުން މި ލަފްޒާ އެއްކޮށް، ކަރީމުން. އެހެނެއް ކަމަކު ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، ކަރީމުން މި ލަފްޒަކީ މިއީ ޟަޢީފުކޮށް އެއަށް އިތުރުވެފަވާ ޢިބާރާތެއް ކަމުގަ. އެހެންވީމަ އޭގެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ކަރީމުން ނުގެނަސް، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني މިފަދައިން ކިޔުން ކަމުގަ ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަ ވަނީ ޞައްޙަ ގޮތުގަ އައިސްފަވާ ރިވާޔަތަކީ އެއީ ކަމުގަ ވާތީ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން ފަހުދިހާގެ ރޭތައް ވޭތުކުރަމުން ދާއިރުގަ ލައިލަތުލް ޤަދްރި ވިލޭރޭ ހޯދުމަށާ އަދި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފަހުދިހާގެ ސަވާބާ ދަރުމަ ހޯދުމަށްޓަކާ މި ދުޢާ ވީހާވެސް ގިނައިން ކުރުން މިއީ ކުރެވިދާނެ ކަމެއް. އަދި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އަންހެން ކަނބަލުންނަށް، އެ ކަނބަލުންނަށް ނަމާދު ނުކުރެވޭ ދުވަސްވަރުގަވެސް މި ދުޢާ ކުރުމަށް އެއްވެސް ހުރަހެއް އެއްވެސް މަނާކަމެއް ނެތް. އެހެންކަމުން ގިނަ ގިނައިން މި ދުޢާ ކޮށް، އަދި ފަހުދިހާގެ ހެޔޮކަން ހޯދުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރެވެން އޮތް ހުރިހާ މަސައްކަތްތަކެއް ރަމަޟާން މަހުގެ ފަހުދިހާގެ މި ރޭތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކުރެވޭތޯ މަސައްކަތްކުރަންވީ. ޖަޒާކުމުﷲ ޚައިރަން ޝޭޚް. ތިބޭފުޅުން އިތުރު ވީޑިއޯތައް ބެއްލެވުމަށް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ޔޫޓިއުބް ޗެނަލްއަށް ސަބްސްކްރައިބް ކޮށްދެއްވާ. އަދި ހަމަ އެއާއެކީގަ ތިބޭފުޅުން ބޭނުންވާ ސުވާލެއް ވެސް ހަމަ ކޮމެންޓު ބައިގަ ހިމަނާލެއްވާ. އަދި ހަމަ އެއާއެކީގަ ތިބޭފުޅުންނަށް ކަމުދާ މަޢުލޫމާތުކޮޅެއް ހަމަ ލިބުނުކަމުގަ ވާނަމަ އަޅުމެންގެ މި ޕޭޖަށް ނުވަތަ ވީޑިއޯއަށް ލައިކެއް ދެއްވުން އެދެން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު.